I tikkelt nniḍen, gma-tneɣ Aḥmed Yeḥyawi, amedyaz-nneɣ Aḥmed Yeḥyawi, a ɣ-d-yawi yiwen usefru ɣef Tmazɣa. Ɣef tyemmat. Ɣef tyemmat. Ɣef tmaziɣt d tayemmat. Waki xedmeɣ-t zik, xedmeɣ-t en tableau de peinture, tameṭṭut taqbaylit terra, telluẓ, tenneḥfa, ssnen-as deg yifassen-is, ṭṭfen-as-d warrac afus. Mi s-d-ṭṭfen warrac afus, ttwaliɣ aṭablu-nni en face-inu, ttwaliɣ-t iqubel-iyi-d, ttqabaleɣ, netta ay d-isqabal, ttwaliɣ-t, qqareɣ-as, après, imaginiɣ-d arrac-nni s-iṭṭfen afus, d nitni i inudan, ɛeddan si yal tamnaḍt, qqaren-as: Nekker-d am igujilen, ur neẓra aẓar-nneɣ ansi-t. Tudert-nneɣ gar imcumen, nekkni nebɣa tajaddit, necba wigad yemmuten, qbel ad issinen ddunit. A tajmaɛt ifellaḥen, mlet-aɣ qbel tameddit. Ifellaḥen: Ur nesɛi lhedra ad awen-nini, nekkni aql-aɣ d ifellaḥen. Di ddunit la nettwali aṭas n wid iɣeyifen, ḍillet si tizi-agi, ad n-tafem widak yessnen, ad n-tafem amɣar azemni, init-as d acu ken-yuɣen. Nekker-d am iwujilen, ad ruḥen s amɣar azemni, nekker-d am iwujilen, ur neẓra aẓar-nneɣ ansi-t. Tudert-nneɣ gar imcumen, nekkni nebɣa tajaddit, necba wigad yemmuten, qbel ad issinen ddunit. Ay amɣar icban izem, mel-aɣ qbel tameddit. Amɣar: Aql-i la ttwaliɣ deg-wen terwam tarusi d walluy. Nekk ur d-ittwalin medden, aql-i acbiɣ deg waruy, ccib yeɣli-d ɣef yizem, terra-t ddunit d abruy. Steqsit inelmaden, a wen-d-ḥkun ɣef umezruy. Ad ruḥen s inelmaden, nekker-d am iwujilen, ur neẓra aẓar-nneɣ ansi-t. Tudert-nneɣ gar imcumen, nekkni nebɣa tajaddit, necba wigad yemmuten, qbel ad issinen ddunit. A tajmaɛt inelmaden, mlet-aɣ qbel tameddit. Inelmaden: Ziɣ kif kif ayen i ɣ-yuɣen, ɣef yenni la nettnadi. Aql-aɣ nemcuba ɣur-wen, lḥut ihan nesteqsi, yemma-tneɣ i yemmuten, nebɣa ad tt-id-nessaki, lamiras i yeɛzizen, nebɣa ad t-id-nemmekti. Ad ddun iwujilen akked inelmaden, ad walin yemma-tsen, d taki i d-nniɣ d aṭablu yak, ad tt-walin, terra telluẓ, teffeɣ-d si ṭṭlam, walan-tt ssusmen, bedden ggugmen, ur d-nnin awal, neṭqen-d akk akken, mi ẓran yemma-tsen tuɣal am lexyal. Yemma! Tayemmat ad d-tenṭeq. A tarwa ɛzizen, a tarwa, d nekkini d yemma-twen. A tarwa ɛzizen, a tarwa, d nekkini d yemma-twen. Muqlet-d s udem-iw yekfa, siwa iɣsan i d-yeqqimen, iɣsan mu tezzi slesla, ar ass-a mazal-iten, tamacahut-iw akka, ḥkut-tt-id i medden. Ad s-tini ddreɣ almi d yiwen wass, ferḥeɣ tewwḍem d irgazen, ɛeqleɣ-ken d arraw-iw, ɛeqlet-iyi d yemma-twen, kenwi ilit d uglan-iw, nekk ad iliɣ d iles-nwen, seg acemma ur yettnegza, ad twalim iɛdawen usmen. As-inin, weḥq wis luɣu n lebḥer. Weḥq wis luɣu n lebḥer, issali-d asigna aberkan. Weḥq wis luɣu n lebḥer, issali-d asigna aberkan. Asigna yessefsi-t d anẓar, di tregwa yuzzlen waman, neɛya buh, neɛya di ṣṣber, nettwet s ifassen n waklan. Tutlayt-nneɣ ad tt-nɣer, ad tt-naru ɣas s idammen. As-inin ḥeqq wid-nni ineṭlen, asmi ḥuccen lbaṭel imɣi. Weḥq wid neǧǧa ḥeṣlen, si ccbak ur ten-nettwali. Ad nneɣ baba-s n lbaṭel, d lḥeqq ad yid-neɣ yili. Tidet ad d-tekker am aggur, lbaṭel ad s-neḥḍer yeɣli. Tanemmirt-ik ay amedyaz ameqqran Aḥmed Yeḥyawi, srid si tewwurt n Lɛinṣer deg Wat Buɣerdan. Tanemmirt s tussda. Tanemmirt, tanemmirt.